Kelum, haimena je tingchuibe, a zi Awangbe Riame, zai namai gu Zeme News, zai ma nsa ge haimena je kelum de lei. Nzemai hezi 23 kere keu kum 2022 mai ge Nagaland Dimapur ge Bengali Student Unionme ne cycle rally bam ra hangge organize tew gai lei ze sa lei. Zai cycle rally kunta 6, tingchu kunta 6 hige tewchu de lei. Zai pe bam ze Durga Mandir taigene tewchu ze town area pelane penui rally bam de lei ze sa lei. Zai penui ne cycle rally bambe ndeu za nariame je tew ntip kaibe penai anui gu freedom fighter Netaji Subhash Chandra Bose gu birthday anniversary lung 25 pechu chî bam ra hanggene penui ze rally bam gai de lei ze sa lei. Zai chi rally bambe ge mipî ne chaibe cycle 80 ria gumme rally bam de lei ze sa lei. Zai India Delhi Gate taige anui gu freedom fighter Netaji Subhash Chandra Bose kahame nai Indiame kahereibe ting ge kedei hanggene pe pum peipat ze kahereibepeu, zai kedei hanggene, kedei meupat kai ra hanggene pe pum pei ze, pat ze India gu freedom chang ze bam ziegene pe gu grand statue pe mi lui tew lube, pe mi khungbe India Gate taige anui gu Honourable Prime Minister Narendra Modi ne unveiling latpat kai de lei ze sa lei. Zai chi latpat kaibe ze pechu chî bam ra hangge zai pa tingkum 125 chang dibe gu birthday celebration hang ziegene du lat kai de lei ze sa lei. Zai Assam Karbi Anglong District ge hênam kang gene, hênam kiame militantme chipaîme puâ, hênam kang gene policeme ne ngaudau de lei ze sa lei. Zai chize KDLFme chipaîme puâ lei ze policeme ne nzemai hera mai ge ngaudau de lei ze sa lei. Zaine du Muslim gu leader, Muslim ge pe suitew ze, zai pe suitew ze samsa ze bambepeu, pa ne sam yibe sa mak ze kagene herasie ze ki ze, zai herasie ze sansia bibe ziegene Supreme Court ge tâ i ratewme ne file tew gai bei ze, chi Muslim gu leader pe suitewbepeu ze nîm ni de lei. Zai chuna pechu nîm lu ze Delhi ge custody ge lamui lei ze sa lei. Zai Mumbai ge heleu'mpui petâ bam gene pe ki lam wang kadaibe gene rehangria group zai gang zai pe bau ne chi heleu'mpui kum kere sekuipui ze kedui beibe ziegene zai rape tew beibe ziegene hangmedaime je chuna policeme ne arrest tew ne lei ze sa lei. Zai UP election BSF chief Mayawati ne hera mai ge sa ze, wangdai rabe assembly election UP ge Priyanka Gandhi ne CM hangge candidate chang ze Congressme hangge, pa ne candidate, Congress gu candidate chang beibe ziegene Mayawati ne sa ze, Congressme hangge vote kai ze kedak se lau, Congressme â BJPme je lupat ra hang runne ran lei ze pa ne Mayawati ne Twitter ge raw gai lei. Zai chuna ting kedeirei COVID-19 heraret pelane ntuadibe ziegene, zai bamsangne ge COVID-19 heraret lamui lei. Acheu leuse du heraret kie kantewbe ze, chuna Maharashtra gene heraret kie lang lei ze sa lei. Maharashtra ge nzemai 24 hours lung gene 46,393 case kechibe pa kedai lei zai pelane Maharashtra ge chuna 2,83,731me nra ze COVID-19 ne lamui lei. Nâlangbe tew ze Indiaram gu COVID-19 heraret gu update pei kedai de lei. Indiaram ge nzemai 24 hours lung, kuntak kak 24 lung gene heraret case kechibe pa kedaibe 3,33,533 pat lei ze sa lei. Zai pelane Indiaram ge chuna COVID-19 heraret gene nra ze bamme 21,87,205me nra ze lamui lei. Zai pelane Indiaram ge nzemai 24 hour lung gene i kedai dime 2,59,168me i dai di de lei. Zai pelane COVID-19 heraret gene ziemmename chai dibe 525me chai di de lei. Zai pelane tew ze Indiaram ge COVID-19 heraret gene chai dime 4,89,409me COVID-19 heraret gene nra ze chai di de lei. Namai gu Zeme News ma nsa peiba aigene luai gai de lei. Ningnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene haimena je mesui de lei. Kangge ze aipau channel share, like zai subscribe tew gai lau. Haimena je kelum de lei.